Dulu. Cerita. Sapi apa nyamana, Ki, burung? Keddep. Sanding sapa, Om? Hah? Yang punya siapa, Om, dulu? Sanding Lembu. Jing jarum. Anak lah dari loro lah, iyâ. Raja sapa itu? Bodoh sih, tren tadi, pa ètabra', wah, matè. Teroris. Teroris, piyang ka kanan, ka kanan. Jawa sok tegal, wah. Iyâ, terus saksak ka kanan kan, tar kanan kan, sambi buru, piyang, bang, losot, wah, matè. Taon bârâmpa, Jo, terakhir, Om? Taon bârâmpa? Bellâsân, jâ. Enggak, ya, ini korannya. Bellâsân apa, Om? Bânnè 2000 berapa dia? Ta' dâpa' 2000, jâ'. Sangang poloan, Om. Taon sangang poloan, loh. Iyâ. Oh, kita abinè, Pak Umar. Pak Umar, keluarga taon sanapa? Bu, berarti betul sebelum abinè, berarti enam. Iyâ, sebelum abinè. Taon 95. Taon perang kan join Sosuna tuh. Oh, joinan, no. Taon 2000 abinè la, ko'. Ada Pak Bini, belum? Iyâ. Taon 95 aja lah. Puluhan tahun. Wah, puluhan tahun, wah, mau lah. Ana' rangkuk dan umur 27. Jokinya apa anu deh? Iyâ, jokinya. Oh. Ta' urus. Coba nenang ya, ada kacerakan biji. Makèrèng nyongo, makèrèng nyandhung. Wah, pun, wah, apa pun itu. Juara taon ring kacung, so dâpa' ko'? Mau, bos. Ini tabrak. Bener, dak nikah ke dia, tuh. Hah? Iyâ. Jâ' panennang, jâ' panennang, jâ' panennang, ya ada orang. Tar, pun. Sepeda, Pak. Sepeda, Pak. Oh. Kalau buru, Rèk. Oh, engko' naik, kalau iki aja, Wan. Joki legend. Ada sih kan tak kali, Rèk, saja, yuk. Ada. Udah ngapa? Jâ' tao. Yuk, luar biasa, sokongan, Kak, itu lagi, sotok, bisa, iyâ, Kak. Kadang-kadang gegger, iyâ, Kak, ini nggak lihat sampai. Itu soal dulu. Ta' tao cara, nak. Mayo, tidak, ini mayo. Hah? Mayo. Wuh, seru, guys. Seru, seru, guys. Begin, begin. Ngetrèng anu, ngetrèng ka sendiri aku nggak nemmo tangan tongkok. Masa Oh, ada dia depan raja. Simpian lo, serojo sih. Iyâ. Ada rencana pun lo, serojo ya. Ya, kenapa? Oh, tuh raja tinggi. Kenapa, Ronggo? Togel ini dah. Ambo sampè' paling rajin congkrong. Congkrong Halilintar, di Sampang. Raja itu turun. Ambo. Tegion, di luar. Congkrong lambâ'. Sampang. Wah, tadâ'. Ta' patè kalau ka congkrong. Congkrong di mana? Aduh, Mbok. Aduh, sing yo aja ngeke di mana? Palang ki nyeleke rebbu tongghâr maren. Uh, palang ya. Lecak nih segini. Bisa, bisa, bisa. Duh. Bentuk rokok. Wis, setuju ya, joki? Ya. Jauh nyelekok ka ongkos ya, Bu, ya? Nyeleke ka ongkos ya? Buto ngarep kabbhi. Tao. Huh, palang. Nah, nah, lu, siapa, lu? Salah ini, semua dong salah ini. Oh, bolong. Ta' lebbu. Tadâ' ontong. Oke, teman-teman. Bersama Joki Kopler, berarti pun kalah legenda karo. Legenda kata apa? Sabuk. Wah, Pteranodon.